Anna den melambuangna diona kada, bisa den sala dio mai Puang to matuata, kukua bilang to mekaada'ki'. Jadi sipatuki' ma'kurre sumanga' menimba pole paraya lako Puang to Titanan Tallu, iamo tu ungkombong langi' na lino, langi', lino, tasik sola mintu' issinna. Upa' dukapa kumua sipatuki' ma'kurre sumanga' menimba pole paraya lako Puang to Mapata, belanna tumba tu mamasena tontong solanaki' sola nasang, sae lako sempatki' la umpamesa pa'inaan ba'tu ungkombong mesa nyawa. Susitu sastra Toraja kumua, mesa' kada ta potuo, pantan kada ta pomate. Jadi iamoto kukua sicocokna tadi mai pembicara pendahulu kumua lako padang, lako padang pada den pissan kabiasaan. Ba'tu ada' biasanna dipogau'. Susinna kami Sambu Kayu, inang kiporai ke dikua iko. Tapi anna daerah senga' umbai napobanda' ia penaanna to. Ia ma'pendona. Ianna kami Sau, Bonggakaradeng, Buakayu pada khususnya, noka kanni nakande tau bai ke isangki anak manika. Ia, noka kanni. Ia pini kande ulu bainna ba'tu ulu tedongna ke to dikaunanni. Ia susi bangsa keturunan. Ianna den rambu solo', ia pina ma'beka', ma'pa'ambu' satu tau tapi tidak di malotong. Saba' dikua soso' pote bolong, tae' dikua soso' pote busa. Jadi iamoto, ianna kaunanna tu mate, o bisa sambu'na mabusa. Tapi lipa'na raka, payungna raka tu malotong. Belanna dikua ussoso' barata ke, na tae' na tandana kamamasean lako tu to mate. O iatu sang kumua anak ma'dika sang tondok, ia pa kaunanna pute. Ia, o ba'tu to marena' bennya hak to ma'parenta na aku pokari sa pambe tu kamatesearaku kapang. Jadi iamoto, iatu kami Sau, naki pantan tonganmo to ke na tau uluweki ba'tu ulu tedongki. Saba' tidak sari. Ianna den mai to matoata pa'lalari lako tu tondok simisa'-misa', nabawa itu rumpa' barani. Tu padang natalo, natoke' jio lindo barana tonanna kumua padang ia to, o tae' ra kumua nakaunanni, tapi, o na pa'elamo bati'na to ke nalani tu tondok ia to, tae'mo nasumadang-madang, saba' bisa bangki' napasule nakua, o namo pasusi siamo ra. Pikiri' dao turunan teman-teman. Nah, ia betul parallu dikanadi tu kita rupa tau. Ia, parallu dikanadi tu kita rupa tau. Jadi, tatapange melo tu dipana' ta jolo. Ia, anni kasumadang-madang ke dikua matama ke kondongna tau. Susinnami pakaian, ianna kami Sau, iatu pakaian busa. Jadi na anak ma'dika tonganna dilapik kaseda. Dilapik kaseda limanna, to di rokko te tappakna diong. Jadi tapasibelakanni tu kumua, susinna rencana bupati ba'tu to ma'parenta ke nakua ma'pakean ada' ke ma'pakean busa, o da tapasalai tu kita lao mai ke tae' si dilapik kaseda. Saba' na le apari na dikua kumua budaya. O kupokada bangri te, tae' orang kuku aku mate kumua tae' bisa tapasusi te. Kukuari kupatamai tangnga' na timbang, ini perlu dipuambe diona ada' dan budaya sia agama na senga'-senga'na. Tu sanga ia te. Iaka tu susinna kumua pakean. Na kusanga tae' la tarru' galibang ito, tantu simisa'-misa' tau patatakanan itu kaleta. Patatakanan itu kaleta, misalkan kada to jolo kumua ma'pakabara' kita kan ma'pakabara' penata. Susi bangsa to matoaki Sau, Sambu Kayu. Ianna di Salembok tu palajuranna, iatu massampuranna membatu dari Pasarinan, disanga di Salembok tu Pa'anginanna. Ditando'i diong, dipajai ke kami Sau. Saba' ia passambaranna dipasusi, ianna kami to nararai kaunan. Tae'ki ma'din tu mekka. Tae'ki ma'din tu mekka. Minggu riri la kande to, iong to tando'na. Ia, tae' ditekkai tu to mate ke to nararai kita umbai malutu ra kaleta. Anna massang to, memang issan mai najadi na ke bakti to batoanna na tu mekka. Di kami Sau, budapa topa dikua kumua kita manda' karena waktu. O na mai dan sia waktu na turun te, turun di to matua, panate sanga ada' sia budaya. O na umpopatota sia pa, o kurre sumanga'. Abe sanganta. Christian Parebong. Christian Parebong, bisa bahasa dikua kumua mbe nalina ba'tu nenekna Kipli. Iya. Oke. Ya, oh. Sama apa mau ini? Iya. Oke, kurre sumanga'. Iya.